«Нэгэдэл» гэһэн үндэһэн нааданай фестиваль зүлгэ һайхан Загаһатын газар дээрэ холо ойроһоо тамиршадые, харагшадые суглуулба. Буряад арадай наадан, тамирай зүйлнүүдээр мүрысөөнүүд эмхидхэгдэжэ, эгээл хүсэтэй шүлые элирүүлжэ, хэдэн үе зониие нэгэдүүлхэ шадалтай байһанаа энэ фестиваль гэршэлбэ. Хамта дээрээ тиимэшье олон хүн бэшэшье һаа, ехэл холо гингүйгөөр манай нютаг Загаһата хүрэтэр ерэһэн байна. Хүгшэн залуугүй суглараа гэжэ хэлэхэдэ болохо. Заншалта буряад шагай наадан болон һээр шаалган һайндэрэй гол мүрысөөнүүд боложо, олоной анхарал татаа. Яһала бэрхэ хүбүүд, манай нютагай буряад хүбүүд, эгээл шанга хүбүүд лэ яһала хуу суглараад лэ байна. Һээр шаажа байна гээшэб. За, тайзан дээр Потеев Шайжа-Нима, Загаһата нютаг. Альгаа ташая, түрүүшын һээрээ хухалба. Би һээр шаанам, шагай нааданаб. Тээ шүүхэб гээд байнам. Тэгээд абсолютный чемпион болохо һанаб шагайгаар до 18. Тэгээд абсолютный чемпиондо шагай наадан до 18 iPhone 17 үгэнэ. Тэгээд iPhone 17 шүүхэ һананаб даа. Иимэ арадай наадануудай һалбаринуудые һэргээн бодхоохо ба дэмжэхэ хэрэг тамирай, соёлой уг баялиг сахин хамгаалха талаар гүрэнэй ажалай ехэ хуби болоно. Тиин энэ фестиваль тусхай грантда хүртэжэ, тэрэнэй ашаар бэелүүлэгдээ. Манай мүрысөөн хадаа грантын хүсөөр үнгэрнэ. «Росмолодёжь. Гранты» гэһэн тиимэ проектээр мүнгэнэй туһаламжа байна. Тиихэдээрээ манай Загаһата нютагаархид, бүхы манай Хэжэнгын аймагһаа баһа хуу мүнгэн туһалбари болонхой. Энэ наадан хадаа бүхы манай буряад аймагуудта хуу ябаг гэжэ хэлэхэ байнаб, энэ манай үндэһэн тамирай зүйлнүүд үшөө ехээр хүгжэг гэжэ хэлэхэ байнаб. Мүнөө иигээд хаража байхада, манай энэ буряад зон энэ өөрынгөө үндэһэн соёл, тамир гэнэбди, тэрэнээ ходол иигээд дэмжэжэ, үшөө саашаа дэлгэржэ байхадань бидэ ехэ баяртай байнабди. Мүрысөөнэй илагшад үнэтэ шангуудта, дурасхаалта кубогуудта хүртэбэ. Теэд фестивалиин гол дүн гэхэдэ, хэдэн зуугаад зоной нэгэ талмай дээрэ сугларһан нэгэдэлэй мэдэрэл болоо. Намсалма Барбонова, Байгалма Тудупова, Владислав Цыбенов, Буряад ТВ, Хэжэнгын аймагһаа.